Welcome, welcome on board. You come, you share, you come, you share. Bolingo nalingi, bolingo nalingi. Welcome, welcome on board. When you come, you hit the share button. You come, you hit the share button. We get a lot for talk today. We get a lot for talk as far as the revolution be concerned. We no be happy because we dey for the sad mood for about wetin e happen for Batibo and the one wey e happen 2 weeks or 3 weeks ago for Bui. So we no be happy to see our own brother killing our own brother. So if you come, you share, you come, you share, you hit the share button. Yes, you hit the share button, get for the people wey dem dey kill our people. We get for expose dem one after another. Expose dem one after another, and we go follow dem till the last man standing. As we dey fight this revolution, fight dem when the revolution end. Any man wey think say as e dey diaspora fit manipulate make dey kill our pikin dem for down, the war go end, but the war no go end for dem. So when you come, you share, you share. Let me see people wey dey. Romanos Akonji, I see you. 21 gun salute. Alex Aza, I see you. 21 gun salute. 21 gun salute. Wherever wuna dey. Yes, so when you come, you share, you share, you share, you share. Revival, I see you, 21 gun salute. Larry Copper, my man, I see you, 21 gun salute. You come, you share, I see you, 21 gun salute. Long time, bro, I never hear for you. I never hear for you. We get for uncover the blood sucker, the people wey dey kill our boys, our youth dem. It's time to start calling names. It's time to start calling names. Njo Eric, I see you, I see you. Paul Peace, 21 gun salute. Mr. Eric, 21 gun salute. So we get for start uncover the enablers wey dey help the La République for facilitate the killings of our youth. Yes, the killing of our youth. So we get plenty for talk today, and Operation RPG e still get for go on. Rachel, I see you. Mankind, I see you. 21 gun salute. Wherever you dey. Revolutionary greetings. Okay, I think say, in that light, Magnus, 21 gun salute, revolutionary greetings. We come hit. And now God bless you. Beyonce, God bless you. Thank you. Good evening, wherever you dey. 21 gun salute. Yes, I think say, in that light, we don get a small number because we no need for get a huge number before we start. In the due process, the information e go go for the right place, for side wey e suppose for go. But in this light, we get for talk plenty thing dem wey we don observe am and wey dey happen for the revolution. Without that, we go keep on standing on the same spot. Fellow Ambazonians, fellow citizens of the revolution, good evening, wherever wuna dey. In the Kingdom of Belgium here, na evening, and at the same time with Ground Zero, we happy for get the same time with Ground Zero. So we are proud of that. So we get for start the issue for the day before we come for the main issue wey e happen for Bui, the ADF atrocity in Bui and the ADF atrocity in Batibo, and who dey dey behind. After investigation and everything, who dem dey cause this barbaric? We go talk that one. So when you come, and then we get for introduce a method wey we go help our fighters dem for identify who be the black leg for this our revolution. Because we like the activists, or activist not only mean say na person wey dey kam stand talk, you wey dey write, or we go dey 24 hours active on Facebook, Twitters, Instagram and all the other media. We get for start a method for help our boys dem for identify who dey be black leg. We go come into that one. But fellow Ambazonians, once more, wuna good evening wherever wuna dey. We go start with this issue directly. We go to the point, the issue of election. We don talk say election e be ban. In short, we no get anything for Ambazonia. Election no exist for Ambazonia. So any person wey dem catch you, you even comot outside that day for even talk say just talk your foot, I think na from the 4th to the 7th wey lockdown e dey. From the 4th to the 7th na a very short period, you know, na just 3 days interval. This day we wan see Mami Wata go stand. See, fellow Ambazonian, fellow citizens, we don fight this war. We don fight this war reach for a maturity stage, and we no go see some people for stop we for forward the fight ahead, ahead. I don talk am again say make we no ever think for our life. Ambazonian people dey think say na international body go help we. International body dey come with our action. Na wa action dey call international body. No be we, no be international call we. Na we, our action for Ground Zero, our resolve, our resistance, our determination to put La République into their knees. When La République go kneel down, carry their hand for up, we go see whether the international body dem no go come. When we start for call international body, dem don look we dey laugh. What we don do? International body dey look and say, "What you don do?" Because make I tell Ambazonian people something. International body, if dem say some people dey talk say international body don keep blind eyes on Ambazonian revolution. Dem never keep a blind eye. Dem never keep a blind eye. Dem dey watch na with cunny eye. Dem dey just spy na spy. Dem dey watch keenly. Dem get plenty thing dem for their table. Dem get plenty thing dem wey don happen, war dem wey don happen, and dem see the way wey the people dey achieve their own independence. E no be be easy. E no be be easy. So dem dey still look for eye for see our determination. By the time wey we hit the target, dem go say, "Hey, these people are serious. These people are serious." If we no go, dem go come that time and say dem wan come protect La République, because La République na a sovereign state wey if dem no come, we go crumble La République. Dem go come now, come divide the fight, because say we don hold La République for cannas. We don hold La République for cannas, way no dey La République for breathe. Dem go come divide the fight. So in this regard, we dey still warn again, no election and ghost town start from the 4th to the 7th wey be announced by the interim government, and the forces dem don send an audio for outside wey e dey circulate for outside. So we no think say some person go go against the law of the land. People don die, people don shed blood. The only way forward na independence. La République, no way. Any man wey think say if e compromise, if e dine with La République, dey enter the camp. The man for Somaliland be talk say wetin? E say we get such people wey think say wetin wey dem do, e no fit ever come to reality. But when e be come to reality, wetin dem be do? Even the government sef no be trust dem. So our fellow civilians, our fellow population, the Ambalanders on Ground Zero, we know say La République, in one way or the other, dem go force wuna, dem go force some people make wuna go outside. We know that one. Dem go take university prisoners dem for prison, make dem come do election. Dem go take councillors dem, make dem come do election. Dem go do a lot of propaganda wey we go see am that day. But to be caution, be you for your house. Then this one take me for information wey dey get to me, say the chief of Inyo village in Batibo, e dey partake for election. Chief, dem say e name na Fomba Richard. We dey wan warn the fon of Inyo village in Batibo. Special warning dey go for the fon of Inyo for Batibo. Say the secret meeting wey you dey hold am for Bamenda for Congress Hall, we be informed, and your case dey for our table. And know say the restoration forces, your case dey for their table. And then again, I wan warn the chief Fomba Richard again to say dem be hold the fon on so, dem be give warning for all the other chief dem for learn, all the other fon dem for learn. Dat e be give na example. Say make e go preach for the other fon dem, make dem know say when dem hold you like a fon, you no get no mercy than to go Muto Ekema party. When dem hold you like a fon wey you need to protect your people, na people dey put you for dat place, then you wan go compromise for take small money, then you sell your people. When our restoration forces dey hold you, you no get than for go tell Ekema say dat war dey so e strong pass you. Because this one, I dey talk the fon of Inyo Batibo, wuna share this video, make e reach for you say, e get two things, for come outside denounce the secret meeting wey dey hold am. Na fon of fon for, I think na Batibo. We don get a reliable information say e wan partake for this election. E dey partake for this election. So we give a warn, we dey warn yi and we give injunction. Say we hold yi for hand. We hold yi for hand, my brothers and sisters. The fon of Inyo, Fon Mba Richard. Yes, because I know when you don start lose your legitimacy, you no dey get respect again for your subject. Any fon wey e be don run e land, not only Fon Mba Richard, any fon wey be don run e land, e dey come this time for election, our restoration forces. See, we get, see, one thing na say, I dey hook up sometimes, I vex with this our fighter dem. I dey vex sometimes when I die because we no even need for dey arrest some of these people. We give dem traveling mercy. We just give dem traveling mercy, make dem go rest for dey disturb place. Why wuna dey waste wuna energy? Na war we dey. When any man don decide say e be na enabler, is a threat to the revolution. I wan talk for our fighters, make dem know very well. This fon dem, some one dem dey wey dem fit bend down for work with the CPDM regime for crush all wuna. See, some fon dem dey wey dey decide say dem fit kill the whole village, rule the village, be only with their families. Wey dey no dey take the interest of the people at heart. Dey take the interest of their family. Family. Dat mean say all man fit die. All man fit die, eh? Then na their family e remain. Dem know say dem go start produce, reproduction go start, e start expand, e go. So our forces dem get for be very caution. When dem meet up this kind target, we no get for dey compromise. Na time dem this wey fon dem dey come outside, dey speak. Wuna see how dem fon dem for West dey talk. Fon dem. Na their time this wey we never hear their own letters wey dem move am for outside. Say make Paul Biya stop this barbaric killing of our civilians. But we dey hear na how wey election dey wan come, wey dem wan go on exile. Dem don send dem say come for village, come convince our people, take sardine money, na this, come convince your people. Mba Ndam be try am, give 5 million, e fail. I no think say if Mba Ndam be fail, because Mba Ndam, e respect for inside Batibo, Momo in general, e be pass all other fon. Yes. E respect be pass other fon. So if e fit go dat side far, for one money for gain, you know, then make any fon for the whole Ambazonia, wuna cut wuna leaf before rain start fall. Wuna cut wuna leaf before rain start fall. So na the warning this we give the fon of Inyo. Make e be very careful, say we don really know the secret meeting. No election no dey for Ambazonia. I repeat, and no man no get for go comot outside from the 4th to the 7th. E be banned. No even bird, we no wan hear pip pip pip. Because any man wey we go see yi for outside, we go assume say e be military. Any man wey we go see yi for on dat day when e comot outside, because when we don give this ban, we don give the day, the only people wey dey disrespect our ghost town dey na military because dey be well armed. Na dem go go for outside for wan ask say where dem dey, where the Amba boy dem dey. Okay, na we go come for military, we go come for dem say, okay, na we this. And any man wey we go see am for outside, na you be dat military wey you come ask we say where dem dey, na you this. So any way wey you take am, you go take am dat day. We go take am dat day. Any man wey dem see for outside, any man wey dem see for outside. So make wuna prepare wuna self for the 3 days lockdown. Wuna prepare wuna self for the 3 days lockdown. This show, e no go too long because Chris Anu dey come for 8 p.m. Subsequently, Chris Anu dey come. Okay. Now e take me to how we fit help our fighters. How we fit help our fighters for Ground Zero combat this black leg people. Activists, especially activists. Now, how this, we the activists, the one dem dey write UN, Nancho, Wezi, or Napoleon, or Caroline Mala, Clovis, all. Now, how we fit help our restoration forces for identify who dem be black leg? Because this black leg dem wey dem dey talk, dem be dangerous than the Cameroon military. Dem be dangerous, and most of dem na enablers. That mean say na our people wey dem don stand, dem talk say dem go see how this revolution go succeed and dem go destroy am. See, this man wey dem dey call yi my country people, my country people. Only we Ambazonia alone fit uncover that man. That man, e no dey come outside, but e don play intelligence enough for say wetin, we never ever see yi face. And some of we wey we dey here, activists, some people dey know yi, dem no wan show yi, and e destroy the revolution. When e dey destroy the revolution, you dey cam stand say make the revolution go up. Person dey draw am, wey you know the person wey dey draw the revolution, bring am back, then you dey only keep it. I wan talk say some people, not only activists, Ambazonian people dey support the revolution 100%. Wuna know plenty black leg. When wuna see, we cam put am for our this say black leg uncover, black leg this. So wuna think say na only we wey we fit do that act. Wuna fit do am. Inbox. If you no fit put am for ya wall, inbox. If you no fit do am, you create a profile, Facebook profile. You put am say na black leg this, tell, explain. Ambazonia people, we go take am. Then secondly again, people dem dey cam write under comment. If we dey live now, as I dey live, you dey know black leg. And some one dem dey wey dem be bold, dem no come with fake profile. When you succeed any black leg for Facebook wey no come with fake profile, celebrate. That mean say you don catch one beef. I dey beg all activists, when you succeed any one black leg wey e dey against the revolution, against the struggle, any man wey dey against this struggle is a black leg. That one na fact. We no fit deny that fact. Any man wey e dey against this revolution is a black leg. Because when you dey against the revolution, e mean say you dey in support of La République. Automatically, when you dey in support of La République, mean say you see our fighters, you go show La République say na dem this. And we get for know say plenty the black leg dem dey on Facebook. Dem dey follow our activities. Dem dey follow all everything. Everything, dem dey give information for La République, and we know some of dem. You dey see ya comment. You see a black leg cam write very well, write very well. You just look am, you be quiet. You delete yi. You get for check yi profile. When you take yi profile, you move yi face. You put am for outside, especially the one wey dey diaspora. You tell say, okay, now wey you dey against the revolution, okay, na Ground Zero that, go dey. Go dey for Ground Zero, make see. You make yi too so that make yi too fight the war, make feel the pain. Because some of dem dey wey dem dey cam make that noise, dem know say dem dey for diaspora, dem go comot, dem go dey for Ground Zero, dem dey just comment for our wall, dem no fit do nothing. See, when La République dey monitor our activities, La République dey monitor our activities, then La République don put am say dem will see how we go enter that country. So we too now, we go tell our own black leg dem say, now when you support La République, you dey abroad, we go see how too wey you go enter Ambazonia. Na so e suppose go be, 50-50. We no suppose for laugh. We no suppose for laugh, eh? We no suppose for laugh. When diaspora dem wey dem dey oppose the struggle, dem dey against. People dey wey dem no like war. We get category of people. Some man dey wey no like war, e no dey support La République, e no dey support Ambazonia, e dey neutral. That one be perfectly correct. We no fit judge person. But I dey talk na man wey e no be say e dey against Ambazonia, tak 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 Ambazonia. Wey we know yi for Facebook, e dey for diaspora, automatically we go tell yi, if you wan enter, you go enter for Douala. If you wan enter, you go enter for Douala. We go see how e go pass the Mungo for enter Ambazonia. We just talk you, we say, okay, now we go see how you, wey you say you dey against we, you go enter that land, comot back. We get for do all these things for first time. Wetin wey I realize na say we dey over sympathize. For 50 how many years wey La République dey chop we like cankerworm. E dey chop we small small, we dey only die in silence, die in silence, die in silence, die in silence. Before we cam explode, say enough is enough. When we don cam say enough is enough, then now we wan start dey compromise with people. We wan start dey compromise. Na for war we dey. We go for reflect again. Sometimes some people never reflect say we dey na for war. Sometimes some people dey think say na crisis, the government for La République, if you don make sure, then the thing end. That La République don declare we war. When wuna see any place say armor car, na armor car dey shoot, na wuna see missile, na war, my country people. Wuna wan say make La République talk which kind talk e dey for social media? Say e don declare war for we. Wey we dey still clown. Wuna wan make La République talk again, aha, say e don declare war for we, wey we dey still compromise with the people. We dey compromise with black leg for Facebook. You go see black leg for Facebook, you no send am for Ground Zero, make Ground Zero fit sound yi name, make yi remain for that America, remain for that Europe. Well, we start do this thing. Look am, you no even need for even post yi name for your wall. You no even need for do am. We get for teach example when we take yi name, like make na Ground Zero send a message say dem don discover one black leg. Make yi hear yi name e comot right for Ground Zero. The other one dem go cold. And when dem go cold, wuna go see say our boys, dem no dey kill our boys dem anyhow, because plenty of dem dey tap intelligence na for Facebook, dey send am for down. Plenty of dem dey dey inside group. Start to discover one man. And no take some man wey wuna get problem for settle scores, because when we talk so some people dey start take some man wey you and yi get, e borrow your money, e no give am, or e take your girlfriend, or e take your husband, e start name yi black leg. That one, if we identify am too, we investigate, we know say na thing that wey do, you know say you go pay too, you too go pay, because na some cankerworm too that wey dey inside the struggle wey some people now dey wan use the struggle for settle their scores, family scores, friendship or this. We dey talk, I mean say we dey talk enablers, enablers. You dey talk with proof, because most of dem dey write, most of dem dey write. When e write, e tap write, you take e tap that e write wey e write am, you take with evidence, we send am to our forces say na one enabler this wey we don discover am for white man country. Then make na Ground Zero ban yi, no be na we get right to ban yi. Make the forces Ground Zero cam talk, ban yi, say dey will see how yi go enter Ambazonia. So we go join hand together, we fight this black leg. Yes, we get we join hand together, we fight all this black leg. See, ma tell like some another girl wey question as she spark wuna weti, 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 e no take we no nothing. We know yi for yi face. If we wan take yi for place wey e dey, we go take am. Na Ambazonia dey be too lenient. If we wan take yi for place wey e dey, e dey La République, be very easy, because Ambazonia are all over La République. We dey all side, we dey all side. Na why lots of people dey say make we take the war for La République, say no, make leave am, because we dey all side. We dey fight na for defend the Ambazonia. Wey you cam meet up, we fight too. So we get for join hand with our restoration forces, we fight this black leg. Because when I see our restoration forces, dem dey catch black leg, dem interview am, dem dey catch black leg, dem interview am. We go dey for social media, we know black leg dem. We know 100% black leg dem for diaspora. You dey fear. Why you dey fear? Give the name, send am for we with the proof. We send am, e go only hear yi name. We go give am for Gabonese, e sound am. We give am for this, e sound am. Yi friend dem go adjust, yi friend dem go adjust, then e go stop. So na the small package wey I get am for the black leg. Then we go go for now the who wey dey dey behind the killings of our fighters for Batibo, Bui and all the like. Fellow Ambazonians, fellow citizens, wuna fit recall the past my show on this Tuesday wey I cam cry for here, the politics in Moghamo LGA. When I cry for here, some people dey write, La République agent dem cam write nonsense. When I cry about the politics in Moghamo LGA, e no take days, e no take na days, Wuna see wetin happen for Guzang. Before that yi wan happen for Guzang, e no take na weeks, wuna see wetin happen for Bui, wey dem kill our brave fighter for Bui. Now, before I wan come to this proper and uncover people wey dey behind, we call names without fear. I wan tell dem say I dey na soldier. Anything wey fit happen, e happen, because people don die. And we too, if na we we fit die, since say we dey Never Again generation, if na we we fit die make some generation kam feel free, we go do am. If na we we fit die make some generation kam feel free, we go do am. Na why that wey you see this our generation na the highest generation, because if you see even now wey we dey fight, Never Again generation, people dem wey dem wan disturb the revolution na people wey dem dey above 60, 70 something. Wuna, any man take a critical look. Any man wey dey disturb this revolution, e no dey in the age of Never Again generation, 30, 35 dey come down. Na people wey dey above 60. Na above 60 dem dey worry we for this revolution. Okay, now, before I go to that, wuna remember say some time I be talk, I talk say ADF, dem get a hand in the killing of General Ivo. That one, we no get doubt. ADF is working with the La République military. When I talk, na now wey ADF celebrate, they will come now, dey attack me, but I don't care. I no care. When wuna attack, wuna will still go. La République dey sponsor ADF. And Ambazonians dey sponsor ADF. ADF get support in two ways. La République dey sponsor ADF and Ambazonians dey sponsor ADF. People dem dey wey dem dey use, I be talk am say people dem dey wey dem dey use this name, this flag, cover am, dem destroy the revolution. People dem dey wey dem dey use the name Ambazonian, dem dey sing the national anthem, dem dey do wetin, dem contribute powerfully. I mean say, the contribution the person dey contribute, if you wan come attack inside your forum, dem fit kick you out. Say this man, this man, you dey contribute reach yi? Na e dey kill am. E dey kill am because e be sponsor for do that act. E be sponsor for do that act. Wetin I mean for say? I mean for say plenty enablers dem for this revolution, dem dey within we. Dem dey within we. The series of audios, as far as the incident for Batibo concern, I be talk at the other last show for here say Sikot Johnson and Mr. Fongang, dem dey behind this killing of Batibo. Some time I be post am, I don post plenty thing dem as far as killing be concerned. Because we dey get audios, series of fighters, dem dey tell you wetin wey e happen, wetin wey e happen. I be tell wuna say some people dem dey wey dem dey mislead our fighters. Some man tell me say, Sikot, e no fit dey work with La République. Yi think say Sikot just need na powers. My fellow comrades, fellow Ambazonians, this one first, e dey go for all the county chairs and all the LGAs. ADF na a threat to this revolution. So any chairman wey wan condone, wey wan soften yi heart with ADF, wuna tell we. Any chairman wey wan soften yi heart, e hear say dem don go make peace, e wan make dem make peace, wuna tell we. Our fighters dey die so, no na because that pikin dem no wan fight. That pikin dem no wan fight. I wan tell wuna something wey this Sikot Johnson of na Finland. Dem don attack me plenty and I don tell say they will attack me, but I go keep on telling the Ambazonian people the truth. Wuna quite remember some time I talk say wey Ayaba Cho, wuna go watch Ayaba Cho, e pass na for this October, 1st October, yi speech. Wuna begin follow the revolution keenly. Ayaba Cho yi speech wey make e mention Commando and Ayeke. No, before dem wan kill Ayeke. Na which one? Before dem wan kill Ayeke? Yes, yes. Na October, because dem kill Ayeke after 1st October, wey don do that, listen. Ayaba Cho kam mention Commando and Ayeke. Say yi brave generals. I talk for my show say make Commando be very careful when Ayaba Cho mention yi name, because since the revolution start, Ayaba Cho never ever acknowledge. When e go as far mention Commando, acknowledge Commando, and why e acknowledge Commando, if Commando never fight no brave fight again? Commando dey cold. I say Commando should be warned. Ayeke should be warned. Who say Ayeke fight himself? Okay, this one, I dey talk so dey go indirectly. For see how wey diaspora individuals dem dey manipulate our boys, dem die every day. The killing for Guzang. Make I tell wuna how e happen. The killing for Guzang, dem come in two front. Dem come in two front. Military come station for Guzang market. Then ADF come for come make peace and reconciliation with fighters. Say make dem dey our fighters. Say dem no dey for war, all dem na brothers and sisters. Na the cheap trap that. Na the cheap trap that wey dey kill we. Na the cheap trap that wey diaspora. Because see, I wan talk something. These boys dem take command for diaspora for peace. Because when diaspora no call you, talk say e don talk with Ayaba Cho, Ayaba Cho don talk with Efang. Efang say no, make dem make peace. This so I don tell wuna say when dem come, wuna accept peace, wuna do this, wuna do this. Our fighters dem no go fall into that cheap trap. I don talk with the pikin dem time again. The pikin dem say dem be very shocking, say ADF come for peace, ambush dem. And who give dem that order? Diaspora. E mean say wetin? Diaspora dey talk with Ayaba Cho. Sikod Johnson dey talk with Ayaba Cho. I wan tell wuna something again. When we be talk say, when I talk am for show here, I say Sikod Johnson no wan give the LGA the autonomous right for fight this revolution. Dey stand a stumbling block for block the LGA. The LGA no get total control over Commando. I talk am and I dey still talk am time again. I wan tell wuna instance wey dey happen. And Batibo people get for know instance wey happen so that when tomorrow something come reach, make dem know say the activist, e be don talk am before e happen. Sometime be dey wey Commando, Field Marshal make an audio. Field Marshal make an audio wey for enforce lockdown. Our Excellency dey give order for Commando, say make Commando do suit, make e do the same. When Commando be do that audio, Sikod be very furious. Say who give Commando the right for do that audio? And that time, na LGA be dey control Commando. Yeah, wuna hear? LGA give right Commando do audio. Dem hear, Sikod come stand, talk say who give audacity for Commando for do that audio? Say dem suppose consult yi for you for give that order Commando. Secondly, this same Sikod Johnson, if I dey talk with ambassador people, wuna bring me and yi for debate. Any man wey dey support yi, wuna bring me and yi for debate, make I ask yi question. Dem no take 5 million for Mbah Ndam? Dem take 5 million for Mbah Ndam for allow election, make election go smoothly for Batibo. But the other restoration forces, dem retaliate. Dem retaliate. Dem take 5 million for Mbah Ndam. I wan tell wuna the level wey these people dey go. If dem fit take 5 million for Mbah Ndam, if dem wan deny, make dem come for air, deny. Mbah Ndam don die. You come for air, deny, swear say dem no take 5 million. Dem take 5 million and we get audio wey the person wey dey take 5 million for Mbah Ndam. If you fit take 5 million for Mbah Ndam, Mbah Ndam dey work with who? La République government. So automatically, you know that will allow election, make election go smoothly for Batibo. You automatically say wetin? You dey work with La République, make La République yi activities go smoothly for Batibo. Because when Mbah Ndam, you take that 5 million for Mbah Ndam, automatically you talk say wetin? Make election go smoothly for Batibo, Mbah Ndam win, then Batibo dey come cold. We get for be very careful. Secondly, this Sikot of a man, e tell our fighters, make an audio, e dey. I mean say audio, e dey. Wey Sikot, e dey call Fire Commando, e dey send Commando the message, talk say the LGA don contribute money for war draft. Say LGA don contribute money for war draft, send fighters dem, make dem go train, prepare for kam fight Commando. Wuna see the level of confusion wey a diaspora man, you go call a fighter, you talk say people don contribute money, dem send am for another fighter, make another fighter go prepare for kam fight too. When dem be investigate, Commando be investigate the issue kam reach now, dem never see the fighters dem. And kam reach now, no nothing, e never happen. When we diaspora, we start tell ADF say make dem go reconcile with our fighters. We get audios plenty, all the fighters dem, dem dey still cry. I wan tell wuna something. Wuna tell these people make dem give chance, make dem give chance for the LGA, make LGA work. Wuna see, I wan tell Moghamo people, Moghamo people get money. Wuna tell this, if dem no want, wuna tell Commando, make Commando give chance, make the other fighter dem fight. Na two thing. I be talk am for here the last show say any fighter wey give loyalty to individual, dem know wetin you and that individual dey do. Either wuna dey kidnap people, take for ransom, wuna dey do this. If fighter start give allegiance, na for fighter start give allegiance to individual, there is a problem. There is a problem. Wuna tell Sikot. Na Sikot dey mastermind the killings of our fighters in Batibo because e dey chop two sides. E dey kam, wuna see, e dey cry for Facebook all the time, cry for Facebook. I wan tell Ambazonian the shocking revelation wey wuna go get am. Now we go expose everything. When wuna see fighter kam cry, fighter dem kam cry. Some people dey be very fast for kam talk say people dey contribute money, dem need to see action. People dey contribute money, fighter dey die. I wan tell wuna, when the incident for Kugwe be happen, make I tell wuna wetin wey happen. I be dey for that group for Europe, I talk say dem be dey there. We be contribute €2,000 for give am say make dem fight ADF. Dem tell we say dem don put a strategy in place for take ADF out. When we give dem €2,000, the interim government give $4,000. The interim government give $4,000. Some group for America, dem contribute $8,000. That's how much? 4 plus 6, na how many? 4. We give 2. The other people dem give 4. Na mean 6. 6 plus 8 na 14, no? 6 plus 8 na 14. Wuna calculate na how many million that? We no hear even one talk. I mean talk for up. That mean the thing die. We ask dem accountability, kam reach now so no man no ever give accountability, kam reach now. I dey talk wetin wey, I no dey talk na the one wey me I hear, I dey talk na one wey I participate. I mean the money wey I participate, 9 million something. We no hear no nothing kam reach now. E dey show say wetin? Those gang, dem dey work with ADF. Those people dem wey dem dey take, when Commando never realize say dem go kill yi. As wuna take Commando, if Commando never realize say dem go kill yi, dem go kill yi. These people dey work with ADF. And the shocking fact na say the money e need reach, whether e reach for ground zero, wuna say dem don get alliance with the fighters for ground zero. Wuna take am, wuna be wuna quiet. Wuna take am, wuna be this. Wuna take am, wuna be this. Na these people dey kill our fighters. When ADF kill for Guzang, ADF go kill for Kugwe, wuna still get the guts for tell ADF say make our fighter go reconcile with ADF. Reconcile with ADF. Kill our fighters. Kill youth dem. Na youth dem that wey dem still get future. See how dem speak for that. Better say dem kill for war front. For war front, you know say dem confront military. Brother kill brother. Brother kill brother. Then wuna tell, make we tell Efang say e dey a bit no bad. I dey talk this one, I dey talk again. I be tell General Ayeke. I tell say, when I be call Ayeke, I try for convince make e see the need wey e fit fight with the interim government, e fit fight with the LGA, make e join the LGA, I talk with Ayeke time and again. I give Ayeke number for some sister for UK. I tell Ayeke say I go give your number for some sister for UK, make e too talk with yi. Dem talk with Ayeke, Ayeke no fit understand. We talk with Ayeke, that sister tell me say Ayeke be hardened. So say yeah, Ayeke dey quarrel. Ayeke stand for firm for take Field Marshal down, but e end yi life wetin. I be tell Ayeke one thing. Field Marshal na the biggest voice, my brother. When some man pass you, leave am. Fight the fight. Forget about Field Marshal. Fight your fight with the LG. You get your own camp. Field Marshal no go pass your territory. You no go pass for Field Marshal territory. Wuna fit only call for collaboration, but this military dey come, I go block am for here, block am for here. E end. Your money, e no go pass for Field Marshal hand. Field Marshal money, e no go pass for your hand. But Ayeke no be listen because say e be think say e go work with individuals. Because the individuals, dem dey give yi money wey the money no get long run, as well as the fighters wey dey for Batibo. If wuna think say wuna fit hear order, wuna no wan respect peace plan, then e go fail wuna. I say this program, e no go too long. Then I will go now for RPGs. Yes, I will go now for RPGs. Now, after all this thing we don talk, we don talk, dem don do this, dem don do this, dem don do this, dem don do this. Now what be the way forward now for the revolution? Because when you talk, you no give the way forward, that mean say we go still stand only for one spot, dey dance mbaya only for one spot. We need to move a step ahead. We need to move foot ahead. We get to dance. Then we start march forward. The forward na I don talk for Ambazonian people time and again say we get for start preach the RPG all the time, and I wan thanks all the activists wey dem don join my voice. And the LGA, the way I dey hear, dem don start dey preach towards RPG. But my country people, Ambazonian people, na RPG go end this war, and all we get for stand know say RPGs, we get for dip our hand deep into our pocket for end this war. Any man wey think say this war fit end at any time, na RPG we go end am. E be very love for call RPG, but I go call am for the show. I talk say I go call am, I go still call am. Say make we go buy RPG. We need RPG. If like we want take the video go any side, we need RPG this time around. 2021. 2021 we go end the war with the RPG. Because we don lost plenty. We don lost plenty. Operation RPG. When we wan get AK, we no be get AK na one day. For get RPG, e take a long time. Small, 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 small. We wan discover say we don get enough RPGs and we wan hear say we dey destroy armor car. See, my people, La République get hopes for the revolution for armor car. La République, yi hopes for the revolution na armor car. By the time one armor car for La République, e pass 10 military. When e destroy one armor car for La République, e pass 10 military. E pass even 20 or 100 military wey kill am. La République believe on armor car. Wuna see all the time wey their government official, dem wan come for our land, dem waka na wetin? Na with armor car. Na because dem know say na armor car e dey give dem enough protection. Dem know say dem fit challenge we because dem get wetin wey, dem get machine, dem get motor wey we go shoot bullet, e no go enter. Then dem go get the chance for waka over our territory. But when we use RPG, we start blow dem, that mean say, see, we fit blow. RPG no dey knack armor car, armor car stand say dem go carry am go for garage fix am again. RPG need to destroy armor car. Then you think for say dem fit go for garage. RPG dey knack armor car, e scatter. Then any man wey dey inside that armor car, dem no dey see corpse. RPG dey take out down buildings. RPG dey take down building. Wey dey catch. Na the way forward. Na the best method that. But how we fit do? We get bomb. But our boys dem, dem fit wan go some place wey military don stand for there. Black leg dey plenty now. Dem fit tell you say Amba boys dey pass for this place. Say Amba boys dey always pass here. Amba boys dey always pass here. Sometimes our boys dey go target for do economic sabotage. Why you dey ambush dem? But with RPG, we no need that one. RPG, we need for target, dem say for broad daylight, we do video wey we dey see how the RPG go jam the building, all man scatter. Scatter building. Why we no wait? We see conference dem. Like how wey election dey come. This election wey La République dey try to plan am, na work that for RPG, my brother and sister. As dem dey inside that canopy, dem dey try to do that thing. Na for dey wey you hit am, for dey all man sleep. All man wey dey inside that canopy wey na enabler, all man sleep. You go hear news. Na only RPG fit work am. Because armoured car, if e stand, armoured car go stand for dey. We go hit, because armoured car fit cam stand for the front wey dem di talk. We go hit the armoured car, the armoured car go join that people, move am for game. Armoured car go, people go join that armoured car, kick am. Then e move all man for that area for game. My brothers and sisters, make we think in this direction, we end this war. We don fight the fight enough. Our fighters dem don fight. Dem don fight. Make we start think in this direction. RPG go end the business. I don talk, so we will talk again. And I will still keep on talking. We will talk until time wey dem start use am. Time wey dem start use am, wuna go confirm. Time wey any one LGA succeed for yi for knack am, wuna go hear. No be Ambazonian. Wuna forget this one wey our fighters dem go dey di hit armoured car, dem do am, dem show am for we, dem do am, dem do this, dem do this, dem do this, dem do this. Na that one na a strategy wey dem wan do am too for even show people for diaspora say okay, dem di do work so that we too get the courage for contribute. But with RPG, na La République go give you the information. Na international body go give you the information. No be we, the Restoration Forces. No be na we go give you that information. Na CRTV wey dem no di talk about Ambazonia. Na dem go tell you say Ambazonian don use very sophisticated weapon destroy this. Wuna go hear news. So, my brothers and sisters, as I already talk, we no go take too much time for today. Christian di cam live. Ghost town, get we respect am. No election for Ambazonian. The killings. Enablers dey inside Moghamo LGA. Not even Moghamo LGA. That people no dey inside Moghamo LGA. Dem no draft. Sika dem no draft. So if any man wey di talk with fighters for Moghamo, wuna tell dem say LGA be well structured, well structured. Any man wey no respect the LGA norms, we no fit take money give for side wey command no dey. No one day. We don fit talk am again, talk am again, say if Moghamo e no want, the boys dem no want be loyalty under the LGA, we fit equip Bali. Bali, Moghamo na one place. Widikum na one place. So my brothers and sisters, we keep on the struggle. We dey on good foot. We dey on good foot, irrespective of the sad moment. But Buea is near. Thank wuna so much for watching.